Otavalo informa. 3 punlla octubre killamanta 31 octubre killakaman hatun rikuykuna, rimaykuna kawsay hawamanta tiyakrin. Kay killaka sumak takikuna, tushuykuna tiyanka, shinallatak Mojanda Arriba nishka purinapash, shuyukunata rikuchikunapash, tukuy rikuykunata rikuchinkapakmi kay Kinti Wasi ukupi rurarinka. Municipio uku, shinallata Núcleo de Imbabura de Artistas Profesionales de Otavalowan pakta convidan tukuylla taki, tushuk mashikunata chay pachakunapi tantanakushpa kikinpa ushaykunata rikuchichun. Bueno, la programación Octubre Tiempo de Cultura tiene la finalidad de recuperar el civismo de los otavaleños y otavaleñas en homenaje a Otavalo, toda vez que estamos conmemorando ya 182 años de erección de la villa de Otavalo a categoría de ciudad, y al mismo tiempo también estamos buscando espacios de participación de los barrios. Es así que hay que devolverle al pueblo, ¿no? Este legado, esta participación, para que a partir de esos espacios populares se pueda rendir homenaje a Otavalo. Ashtawan yachankapak munashpaka rikuy ushapankichimi www.otavalo.gob.ec pankapi. Otavalo Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi.